Paya lincho, ngo emine Techi Nanum Tara, ngo ab emine Techi Naga Tara, ngo an emine Techi Apu. Ngo Nirjuli Baptist Church, Kum Pastor Range, NBCC ura hoge. Ngo sija Dogin pota hada 20, hojir 1 hoga 17 nam go ngo hitain, pop ayu. Hojir 1. Ho Pun bo so gomchir tulu sam agam gone begame. Hojir 2. Ngo nok Pun bo Atsu, Atsu he ngam ras ropsip namlo Egypt gada hoga bolin bo. Hojir 3. No ngok lega ho no asa pun bam huma be. Hojir 4. Doa au tolo don bo, doin pol takaram, ho suchu nak au so don bo de luyam, o is ura bolo don bo luchilu tam koi kasdep no gam no ate gus akuma be. Hojir 5. No buluk aga ho dumpo huma be, ho bulam huma be, ho gam ngo nok Pun bo Atsu, kane bo Pun bo, hiye ngam oyum bom ap tulu nis nigo gap ko hotam om epinam gop ngo hal mega den. Hojir 6. Hamab de hiye ngam abiden, ho ngok gam tulu ngam peden, ham ho tam lei nam gap teman nam am abiam kakin den. Hojir 7. No nok Pun bo Atsu eminam besem biam ben ma be, ho gap hiye meg eminam besem biam ben bom Atsu ho ni ham ni ha do ma hal beram. Hojir 8. Atsu dono alam megal deru dapa to. Hojir 9. Allo go no bon ni tain, ho nok bon melengam ni to. Hojir 10. Hamab de kun din ala nok Pun bo Atsu dono ala, ho alam no bon akam ni ma be. No la nok ko tupe, ho nok nem ko nge, ho nok nera nge, ho nok pa ne, ho nok tun menge, ho nok togo tulu ura ho do babo, ne do ni ngam. Hojir 11. Ho gap allo ho Atsu doa ngam, ho suchu ngam, sa salo ngam, ho buluk ura lo don bo hok mele ngam penum. Ho kun din al ho dono nam, ho gap Atsu dono alam hinam gap laham deru dam menum. Hojir 12. Nog an abam modul suto, ho nok Pun bo Atsu nam geda so sim dep jinama no ala do yutain. Hojir 13. No ni meng map. Hojir 14. No ni hunyal ba hin map. Hojir 15. No de chocho map. Hojir 16. No do do pui ngam no ha jo hok jimap. Hojir 17. No do do puk gumra nam no kabi map. No do do puk ni hengam, o muk nira ngam, o muk pa nam, o muk se habam, o muk sedamam, o nok do do puk dog nam de luhem no kabi mabe. Paya lincho, ajin tulu, ngo sija Jisu gunla ketain. Luk pota hada 4, hojir 42 hoga hojir 44 nam gam Jisu gunla ketain. Jisu Jehudi geda ho tom sinam. Koku so arkom chukam Jisu nampamam apa pel deha rara chonchep galo enum. O ni tulunga mua mega bane, mepa yukam bula muam ole mama da buthanum. Hamap de mua bulam benum Pun bo lepu tugu puyam ngo nam pampam yam bekin dep dodun. Ho ga Pun bo ham ngam nim dap kanam num. Hoga mua Jehudi gada sinagog ho tom sirsik num. Ajin tulu, so gonchi Jisu Jehudi gada ni tulu ngam tom sinum. Ajin tulu, ngo sija Jisu nan sugu tain. Matthew pota hada 6, hojir 9 hoga 13 nam gop ngo Jisu nan sugu tain. O gap nula sugu yikam so sip sugu to. Au gada tolo don bo nguluk Ap, no deru bo emine koi al neka. No lepu ngam ham to. Au gada tolo ni nam hap kalam gada gat so no muluk kom nim to. Nguluk lohen dasam solo ngulam jit ba. Ngulam nimur boni asa kam ngule apa jinam hap kalam nguluk nimur punam am ngulam apa tokop. Ngulam pokayar kam adup jima pa, hamap de ngulam alman bo akho ga yelin tukup. No lepu nge ho ator ho yunam narwa chitam gop dok hinaka. Amen. Paya lincho Nyishi Baptist Church Council daparam so mo sam ngam kapa madup jigum gap. Nul melu lega Pun bo abda wanika. Amen.